Nama cha paphupa na liata, nama cha na, ama hawti ta ngiana ro hra ve. Chava sata, chapo, ama tao to cha, dawhlazi ama tao to cha, chan tai ka, ama tao ra cha sala, CDF Mara ama support lei zo ta, CNA tla chau la le ta, le ne kai. A phoi si. He ka Thlatla, Zophei, Lotu, Saitha le CNA le zo kha ta, free ta ta support hi a cha sa. Chava sata, ka ta rai cha ta, ama tao da du cha, dawhlazi le ama pahlao da du cha, ya, chan dai da ama pahlao ra cha, chapo, ama nôpaw ta mia za ta tao ho ta. Chaki cha, ti a zo zo ta, a patlo cha le ta na chum hli a nau kha to ho ta, ta nai. CDF Mara supporting a cha va, kho le ka ta, ka ta rai cha sala, nama cha paphu za mai ta ngiana ro hli va ta. Le the za pi na ta, America cha ta, chau pho ama cha va ta, chau pho po sem cha va ta, khi pa cha na hi hra pa ta. Ama ra thli o hra ta. Khazia ta phei na nei va na me pi hra ta. Cha phei na nei va na me pi na cha, ama me phian ta, ama ra cha ta ama hau. Ama chau khu cha ta ama hau. Khian ta ra cha ta ama hau ro. Cha cha khi no khi po, me phian ta ra cha ta ra ama hre na va le ta. Khazia ta phei na nei va na me pi kha. Pahmô ka la ta America la o. Chava sata, chau pho ama cha va ta, hila le ta palôh tlei li na zo a au thei o, cha kha ka ta, a ka nei ta mei thai ta, phei ama tao ra cha. Cha mei ama tao va chau le ta, eima vai thai na re ta, la pi ama cha ro ve ho. Ke, hila cha mo la, chau pho zo a tu pa ta. Eima tu ma, a mei pho no ta ma tu to cha. Okay, cha cha la ta ma hma ma, cha vi la ta ma hma ma ta va, a ku a phi ma mei tun tu. Okay, cha vi la ta cha ke cha, hila ta vo chi ta, hila ta i kha ro. Hila ta i phai thei ro. Cha cha la ta a ku ta a phi, cha cha a hma va cha ke cha, hila hi eima tu hla sa sai ta la, koi ama le nei khe ta la, a ku a phi ma mei tun tu. Cha ho cha ta, a ta nei le ta. Hi ho mei ama tao va hi ta, hila no hi, hi cha ta vo to mo la ka ta ma, eima phai ro to ka, ama pacha ka la hra ta. Cha sai cha le ta, hi le ta mei ama tao to cha. Hila no hi za. Ama hei la no, hu la no hu za, ama hei ki la no hi za, khate hei a vau khu to kha ama pacha ho. Ama tao hla ta ama pacha ho. Chau pho he, nôpaw nôpaw ta pa ta, nôpaw nôpaw ama cha ta ta, na mei cha nôpaw ho ta ama cha ho. Na mei cha nôpaw ta na ama cha. Ama ta ti le ta, ama bu nei ngi le ta ma nôpaw to to ko he a pa ta, ama bu li nei ta, nôpaw cha na pha kha ma o ve. Cha ho cha ta, kha va ma lo. Ru ne ne ma tao to ta, khazia khazia ma ta. Nei pe pa cha ru ne ma tao ta, khazia khazia ma ta. Hlaotlei ne hmung to ta, khazia to ta pi. Cho po sa cha ta, ta nei le ta. Nôpaw nôpaw ra shi la ta nôpaw nôpaw a ta pa ta a cha ne le ta. Hila ta mei vo chi mo le ka te ma i phai ro. Hila ta mei a vo mo le ka te ma i phai thei ti ro. I pa kha ti, i vai ti to ka pacha ra ta. Chava sa, Mara ri ta ri ta, ka ve cha le ri ta ri ri va ta. Le ri ta ri o. Palo ano ta ri o. Chava sata, ki cha ta, a tu da do cho, CDF Mara ama support lei zo ta, CNA ama support Mara ya cha, ama rai ka cha, dawhlazi ama tao. MDF ama support lei zo ta, MDF no ama support lei zo ta, mei phei ta ra cha ta hei ba ama support so. America cha khama a cha ta cha mo la. Hei ama tu hila, ki mei cha wa wei ta ama hei ama phi choi ba ta. Phe bi phe bi ama ta le li ta la reform pu, mei khama vo. Ama cha vi ama cha cha la no ta, cha ta cha ta za he kha cha ta cha ta. Cha ta ko tu la, cha ta a phe sa ne. Cha ta te khe cha cha ta ama tao sa ne, ta mei mei. Pachâna kha ho to tum, pachâna a khau ta hi ho bi ha ko chi so. Hila no hi ta, ama cha vi ama cha cha la no hi ta, hi ta ti ya ta, cha ta cha tha ta, ama hei la na ke cha ho tum hi a cha tham ba ta. A ha le hi ta, ko try khu tu tu. Pachâna a pi no hi, kha la to tum pachâna a vau te hi, eima pachâ so ra cha. Cha cha chau pho ama cha va ta, pachâ li thai ra cha ve. Cha ho pachâna khi zo cha di kari zo le ba ho ve. No, khazia ta nge mi a che ta, ama no chu ta, ama za pi ta, pachâna ra thi cha, ama za pi ki. A nge ba a mu ba ama cha li ki ta. Ama ra thi ta hi ho ta, a pa ba li ta. Ama ra khu ta cha ki ta. Ka tlu cha ta ma ki cha nge ni chi. Khi la zo tlo na ta. Khi la zo tlo na ta. A no ta. Man hi a tha le zo ta bi re. Man hi a tha le zo ta bi re. Na phu cha hlau. Na phu cha hlau. Nei kha cha khu le cha. Cha po i du khu. Na cha na fi fai la. Na tu na vo ta, na rai si na hi. I cha cha da yo. I cha cha da yo to ba cha ki cha. Khe ta. Mau la han nei kha ti vo panhei la ya ta, nei zi thi cha yo mi kha ma vo. A li chau ta panhei yo. A li chau ta panhei yo. A ke ve za la ke, chau fo am hlu ve thai, am hlu ve na ta. Zu e sa la, sim la. A val so le ta, a rio, pa cha re, pa cha kin de kha le. Ei de pa, khi nei re kha, ma le do cha kin de kha le ta, le ri ta ri khu. Am he la a bau re la, ma me ho, ki pachâ na ba. Ki pachâ na la cha. Hi tlu na o sa pi, mei phian tam ra cha ta rai se pi. Mei ta thi na zi, rai se pi. A chau le a hlum pi bi ri a ba na. Le ri ta, ka ve ki ri an ta. Le ri ta, ka ta chau la ri kha yo. Zai pi mia panhei ho, mia panhei te la cha. Chavâta chata, phei ama to chi ma ta, ma u no no zo cha sa. Phei ama to chi ma ta, nge pa chi. Ia ta ma ta, te zo kha, zo fo ma pachâ ra ho. Zo fo se a cha va, palôh pa fo, an hi va zo fo ma cha. Po se ma chavâta, ri thi, a to thi va zo fo ma cha. He bi a do thi va zo fo ma cha. Palôh a cha thi va zo fo ma cha. Chavâta chata. Phei a sin pi, ama pachâ ho. Ki cha ta. Ama tu ma ta khe cha, ama tu ma ta khe cha. Pa thai ta tam hei rai se khe. A pu a li ta rai se khe. Pu li ta ri. A pu a li ta rai se khe ba na. A se ba chau le ta. Dei se ta rai se khe. Phon ta phe panhei sa ho. Kha bo ho dum hei le ta ma. Hi ho hi bo chia ta. Kha bo ho dum hei le ta ma. Hi ho hi a bo chi li o pa a cha. Ta ne do tha ji ma to. Ta ne ma no to man he a ko ma ta. Ri thi le pi. Ko kha ji ma phe. I ma to ba dum hei hi. I ma to ba dum hei hi. Do tha ji le ta. I ma to ba dum hei hi. Do tha ji le ta ma ba zo fo mau ma. Pi khun na ra vo an ta, pa ku khun na ra vo an ta, pi khun na ra va, le khun na ra va, he khun na ra va, dai ti. Ama ni hra, ama to thi hra, pachâna zy ama ni thi hra. Chavâta chata, atanoh liata, CDF chata vaw ri ta, CDF Mara liata na thei a châ ma ta, a thei châ vei, thei châ vei, a ri khei ma. Orang apa pun tak tahu, tak ada malu orang. Malu pun tak tahu. Macam mana kerja ke? Macam tu cakap apa? Semalam apa? Siapa cakap? Tara bodoh, tara bodoh. Ngu mapi, mu mapi. Apa lagi Mara. Kha ma vau. Panhei thim pi. Chavâta chata, tipu. Tipu orang, tak boleh pakai. Curi orang, tak boleh pakai. Apa pun tak tahu, tak payah cakap. Ama panhei leipa cha kei cha, ama ri lei ta o hi. Ama panhei kei cha, ri hi. Cha alei ama thei na da chau pho ama châ vâta, alei lei ama o hra vâta, ama ri ra cha hra ta. Kei ma cha, phung phai panhei hra ma hi ho ta panhei ma na. Hi ho ta panhei lei che ma pi lo cha hra ma na. Organize lei ta rai cha ko hra ta. Panhei lei che ma pi ta rai cha ko hra pi. Ama panhei ra kha ta rai cha ko. Ko tho ko pi lei ko pung ma phi lai hra. Ta te te dam pa cha lai hra. A ri kei cha. Phi na dai panhei hra ma na. Fa ka ma panhei vau ve. Panhei vau ve. A di cha. Hi la lei ta u thi ve no, a ri ti lei ta. Ama no to va man he ma ta a ko ri thi lei pi. Cha tlu lei cha ta ma ta. Cha tlu lei cha ma ta. Tu tla ru va a cha sim ro ro ta ma ta. Na. Ma to ta sa. Accident. Me a cha e nia ta pa i. Man he a ko ma ri thi lei pi. Man he a ko lei ta ma ta khi. A ko te. Ama khi ra ko phu lei ve. Atanoh ama khi ra ko phu kha ma, kha va ma. A cha nama panhei. A cha nama panhei. Ana ra kha mia chei sa ta a cha na ra kha panhei hra. Mara la ma cha. Mara pho la ma cha. Mara pho la ma cha na. Panhei che. Lei a no va lei ta ma o bo an ta. Na pi na va ka lei ta cha se. Cha no cha po ko lei cha se ma o bo ta ma li re ya. A shu pio. Kha bo ho lei ta ma cha ta kha bo lei ta okay ma to. Kha bo ho lei ma na ta no ma to. Ka nei do thai ji ma to. Cha va cha ta ka ve ki lei ri ta a shu ve ri an ta ki cha ri o. Ki sa cha ki am hung na da cha ta. Ze pi hung na da cha ta. Ki am hung na da. Ki private ri va cha. Ki private. Sila am palo a tlei lei o, a tlei ne zau cha sa, tlei lei ne zau cha sa. Ama cha na a ngu thuk kha ra va o ta, a ngu thuk kha lei ra o. Pa mai ra o ta, pa ho ra o. Cha va cha ta. Atanoh. Ama dum hei cha se. Ama dum hei. Ama no to va. Man he ko ma ta. Ka te ka te mia ti ma. No. Mia ti ve. Cha va cha ta. A ta ha ta ri ho ta. Chau pho he. Chau pho he. Kha. Cha ta ko tu la, cha ta ko ta la. Ta va bi za au thi pho lei hi. Mara re ho. No pu sai ta cha i ta. Ama nô pô no ta khata mia mia chei ta cha mo la. Na na pachâ te. Na mei khu ta re vai te. Na ze na chau le za to ma ta. Na na pachâ te. Na mei khu ta re vai te. Chapo. Mia chei. Ei de la a hlu fa ta la pi che. Si po si a na ma tu khe cha. Mei ku pa ha pi a ze kha va. Lapi le nama ze kha cha. Mei ku pa ha pi ta ze kha va. Lapi pa le ta. A ze pa hai te. Kha ve. Da mia. Phei phei le a tu no. Gangster no. Ama vau thi. Na na pachâ te. Na mei khu ta re vai te. Nô pô ta pachâ chi. Mia pachâ ka la. Atanoh kha ho tai ta ma pachâ na za a vau thi e. Na. Na mei zo na ma cha ma ki zo cha. Ki zo cha ki a pa pa ta. A mei phone no zo. Ama cha. Cha ta va ta la, cha ta va ta la. Sa to fa nei cha lu thi sa nei. Cha ta va ta va ta la. Fa pao nei zo cha lu thi sa nei. Na. Cha ta va ta va ta la. Ana mi va chei chei va chei la. Cha cheu le ta nam ta o ti va le lo. Am no to na um pu fu to ru bu. Um pu fu ru chu, a cha ru chu. Atanoh cha ho dum hei ta. Kha na mei cha ta va ta la. Cha ta va ta la, cha ta cha sbu na. Pachâ na ho ve a pi te hierarchy. Bring ma ho. Bring nama ma ho. Phei a cha na am panhei. Na ru kha. Cha ho tu tha thai ta ma hei am pachâ so. Cha ho am bo tu va ta ma hei cha khu kha ta lai ria ba ta. Do hla zi ka la le ta cha ta ma ma o. Pacham, ki cha pacham he cha. Ki palo ana le cha hi cha. Au pacham na cha ve. Ata ve le ri ta ri ra. Fe ta ri yo. Cham tai ta. A za khu chi lo ri yo. Au ma mu chi am pi. Ki a hong ma cham a mu chi ba ve mhei a de ni bo ta. Mhei a cha na tu kha. A ma ri ve ki cha khei chai ba cha. Tu ra vo tu li ra va, he au te hi ki cha amhung da cha ta, amhung chi, amhung chi thi. Ki mei la ta, a sama ve no, ki mei la ta, ra thli a phu ve no, fe ne nei va ne a hni no, hlum pi na ma, panhei cha. Ma bu cha no, nô pô hlum pi na ma, cha panhei chi. Mei phe ra cha ta rai na ma se na le ta, respect. Respect pi. Ta chi che zoi. Hian ta so nam pi na zoi ta, respect. Ta chi che zoi. Na mei ho ta, an hi so pi thi ram na. A dai ti pi thi ram na. A di cha, ki ta a phu thi na ri, hi ta tai hi phu thi ta, hi ta tai hi phu thi ba ta, hi ta tai hi tu ho. Hi ta tai cha phu thi na tua ba na. A ta nei le ta no pu ta, na phu li ba pa zo ko. Phei ko zo ke ba ta na, nam cha ka la ma. Phei ko zo thi thi ta zo ma ka lo zo bi hi zo lu lai pi na. Rau rau zo lu lai pi, me ki zo lu lai pi am ta nei le hi ta. Ama phu hlu ba am pa zo sun la ke cha, a chai le mi a thli khi ta. Cha cha ma thli. Cho cha ta, ama phu li ba, ama dum hei ta, a phu tu li ba le ta. Ama dum hei ta, a phu tu li ba le ta, am pa zo ba a cha ke cha, a chai a za thli ke cha, cha a cha, a chai ta, a i ke cha, a cha. Cha cha, am phu li ba, am pa zo, am phu li ba. He ta ta, am pa si sang la ka cha. Ta nei, a phu thi na ra kha ta ta, rai se han ta, phu thi na kha ta, i pi pa. Ama khi me na pan hai, ma ra li lo ni che ma ta, a lai si ba, Salai Ceu Mang cha na. A di cha, a po khi cha, a ra ta ta, khi cha ta. Hi ho le ta me au ma ta, i di tha ho. A po mi me, i li ba cha ke cha, i pahlu thli ba cha ke cha, a po mi me phu a ve. Hi ta au thli ke cha, a po zo khi no khi po le ta, a mei pa di nga ve. Hluhpi pachâ ma, pachâ hra. A hmeiseih pie hra, a thu zau ta pie hra, a ra zau le tui ta tlô hra. A hmeiseih châ hra. A tai zo ta châ hra. Tu hra cha po. A tu to cha, a she to cha, a po i pie hra. A châna a pie hra haw, a hmeiseih pie hra haw, a daihti a pie hra haw. Chapaw, rai ama sei kei cha ta sei hra ba. Ta nei liata, a ri kei cha za cha. Hi a ri ba hi ta, na palôh cha ma cha de, palôh cha te ra ve. Châ pho cha, eima hmô chi na za hluhpi aw, eima lao na daihti aw, me nge chi na daihti aw. Phei tu pho, mo tu tu pho li na ra ba, ama tu tla mo za hluhpi aw si aw. A di cha, phei tu pho cha, hi tu pho cha ma. Cha cha cha, ama mei ra cha. E vet ma sa. Cha cha, ama pachâ ka la ra cha la, a ta vek cha, châ pho US lam ko thu ba ro, pachari pachaki taw ta. Pachari pachaki na kha, US pachari pachaki na kha, le khe cha, le ri ta rian ta. Le ri ta fe nang ta, chan tai ta ri yo. Aw ma mu chiam pi, ki am hong nan da ka cha ta. Chan tai ta rian ta. A za khu chi zo, pa thu rian ta. A ta ha le ta me, a cha ba la ba zo ta, rian ta. Do hla zi ama tu ba ta. Cha cha do hla zi rai a châ ma? Do hla zi a tu cho pho ta ma tu ra châ ma? Do hla zi le ta, le pho ta ma pie ra a châ ma? Le pho ta pie daihti a châ ma? Ki mei zo, le pho ta ma za pie ra ma? Le pho ta ma za tu ba ra ma? Lo tu zu phi, sai tha, he kha SAC rei ke le ta le pho ta ma pie thei sa ma? SAC control na le ta he kha tla tla le ta control va le ta, ama le pho ta na chai te ta, ma pie thei sa ma? Le pho pie ra va cha, a cha sa. Pie li ra zo, a hluhpi aw sa. Cha ma pie va ta, ama tu ra zo, cha sa li ta, tu li ra zo, cha sa li ta. A daihti pho ke cha tu ra nge the cha, tu ra sa ba. Châ pho, mei pa ta. A châna mei pa ta. Kha cha, hi ta cha hi. Hi ta cha ta ba ba ta, kha ta rai cha ta ma tua ho, kha ta rai cha ta ma tua ho. Pe va pa thi pa lo tu kan hi ra kan, na ma rai cha cha ri ba ta. Eima hu ra châ vei, eima hu ra châ vei. Palôh tle li na ra fa ka ma y vei. Zawpi ta khei khi na va ta, zawpi ta ame am ta ka la ra châ sa la, zawpi ta organize fa ka ta, poi si fa ka ta, fi va ding hei cha cha. Am tu ka ra la, am tu hra ra cha, ma di hra ra cha, am bi do ra châ vei. Do hla zi ma tu zo cha, cha ta fi yo. A cha na ta fi yo. Cha po, ama she cha du cha, cha ta ma she yo. Cha va ta. Ma la ha nei le ta, a daihti bo pi thi li nei zo ta, ahy hmah mu chi ra châ vei. Bi ma re ti le ta, cha kha ta na ri ta, a ta daihti zo châ vei. Palôh na va, ma ri na va châ sa la, phe la tu, palôh phe na va. Phe la tu, hi ta, ma au khu li na ra va. Phe la tu cha, eima ra re ra va. Cha va cha ta, le ri ta ri taw cha, le ri ta ri taw cha, na ruah mi kha, ruah ṭhan hman ta ka cha. Na pachâ va ta kha, a tu bao, a ta bao ta na, he na pachâ kha. Pachâ khu tu mo ta kha, le hle lo ta, ama se to pa cha ta. Am pachâ hi, pachâ khu tu ho vo. Za he ta fi, a fi vo na vo ta, to ka, mau ko to ta pachâ khu. A phe li ba cha ke cha, a phe li ba cha ke cha. Hi le cha za tu che tha. Okay. A za tu che tha ma ta, a vo dai le cha, a tu khu li na ra va. Cho ho ra khi lo cha. Ma pa thei ka la a ho. Cha va cha ta, cha va cha ta, hi le ta.